Chin Connection le thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini June ni 14, 2025, Zarhte ni zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuanmi pawl tla cu, Thantlang ah ralhrang in ralthuam an sek aw. Chinram pantu ralhrang thazaang an bet aw cingcing. Paletwa peng khua 65 ah inn tinin malaria nat hrik an ngah. Ramkhel thu ruang i thawng an thlakmi minung 10 an thi. Iran in nasa zetin Israel an kap thawk ve ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang i rak ngaisak ding kan lo sawm. Thantlang ah ralhrang in ralthuam an sek aw. Chin ramkulh Thantlang khuapi cu ralhrang council pawl in Myanmar ram sungah hramhram i thuneinak an rak lak pek ah Chin dothlengnak sualtu pawlkom pakhat a simi CNA le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in khuapi lak dovawknak an rak fehpi cih ruangah Thantlang khuapi sung i um tualsung mipi pawl cu beunak hawl in ral an rak tlan thluh tiin hmunram um thuthang cun an sim. Hmunram um thuthang pawl in an sim dan vek a si le Chin ramkulh Thantlang khuapi cu Chinland Council sungte ralthuam kai pawl in nasa zetin khuapi lak dovawknak an rak fehpi cih nain tuihsun ni tiang ralhrang council kut sungin Thantlang khuapi an la thei hrih lo. Tufangah Thantlang khuapi sungah hin thuneihnak latu ralhrang council siseh, CNA ralkap pawl khal an um. Khualu le khuataw ah umhmun an khuar veve i ṭongkam hrang barawk rero thei tukin an umnak a nai aw. A caan caan ah veihnih khat an kap aw ṭheu. Tirup ro i dovawknak cu tuihsun ni tiang a suak hrih lo. Thantlang khuapi sungah hin tualsung mipi minung pakhat hmanh an um nawn lo. Ralhrang le dothlengnak sualtu CNA ralkap pawl lawng an um. Ralhrang council pawl cu khui hmanh ah ṭhawn awk an tum lo i ngetkho sinsin in ṭanhmun an khuar tum in a lang. Hakha ihsin ralhrang thazaang duhtawk in an bet aw thei tlunah vanzam thawn khal in duhtawk in ralthuam le ei in an thlak aw thei. June ni 13 sun khal ah ralhrang council pawl cun Y-12 vanzam thawn Thantlang khuapi ah ralthuam a si ding ti i zummi fun 30 tlun an hon thlak bet. A hlan khal ah vanzam thawn Thantlang khuapi ah ralthuam an bet aw rero zo. Ralhrang council pawl in vanzam thawn ralthuam an bet awkmi sungah mipi ralkap pawl in an laksak ngahmi khal a um. Cuvek dinhmun a si tikah Chin dothlengnak sualtu CNA ralthuam kai pawl in Thantlang khuapi lak dovawknak an fehpi zaang lo ahcun ralhrang council pawl cu ngetkho sinsin in umhmun an khuar thei ding i ralhrang thazaang siseh, ralthuam le carek an sek awk vingvo a si ahcun olsam zetin ralhrang council kut sungin Thantlang khuapi an la thei nawn lo ding. Hi thu ah CNA ralbawi Solomon cun Chin ramkulh hmun tinkim ah siseh, Sakai ramṭhen Kali peng hmun tinkim i ral kan do ruangah Thantlang khuapi kan la man hrih lo. A rei hlanah Thantlang khuapi lak dovawknak le tuih hlanah kim hmunram nor in ralhrang dovawknak kan fehpi tum a si tiin CNA ralbawi Solomon cun a rak sim ta. Cuvekin CDF Hakha ralthuam kai pawl khal in tuih 2025 kum sung rori ah Chin ramkulh Hakha khuapi lak dovawknak fehpi an tum. Ralhrang council pawl cun Hakha khuapi sungah ralhrang council kut hnuai ralthuam kai Pyithu Sit le Pyu Saw Htee thazaang an bet awk ve tein Hakha khuapi sungah misual rukru an tam vivo i tualsung mipi neihmi tangka hlo khal a tam vivo thlang. Cuti a si tikah Chin dothlengnak sualtu pawlkom pakhat a simi Chinland Council pawl hin Chin ramkulh Hakha le Thantlang khuapi lak dovawknak an fehpi zaang a ṭul tiin tualsung mipi pawl khal i an sim thu hmunram um thuthang cun an sim. Chin ramkulh pantu ralhrang thazaang an bet aw cingcing. Chin ramkulh Tidim peng Mualpi khua i hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl cu Sakai ramṭhen Kali khuapi ihsin ralhrang thazaang le ei in lam cu an kuat aw cingcing tiin hmunram um tualsung mipi pawl cun an rel. Hmunram um thuthei fiangtu pakhat cun a liamcia May ni 18 sun ihsin Sakai ramṭhen Kali khuapi ihsin ralhrang thazaang mipum tam zet thawn Chin ramkulh pan i hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl cu Chin dothlengnak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap pawl in nasa tukin an rak kah ruangah ni 20 luan sung hmailam pan thei nawn loin an hran tang thluh. Chin ramkulh pan i hmunram nor ralhrang ralhmai sial hmaisatu ralhrang pawl cu tuizarh sungah Kali khuapi ihsin ralhrang thazaang an hong bet aw sal i lamcaw hrang ei in khal an phurhsak. Tui ralhrang council hmunram nortu pawl umnak hi Kali khuapi thawn a nai awk lai ruangah Kali khuapi ihsin ralhrang council pawl cun duhtawk in ei in an phurhsak thei hluahhlo. Ei in siseh, ralhrang thazaang khal an bet aw. Tuiṭum i ralhrang thazaang bet awtu pawl hi thazaang mipum an tam zet ti a simtu khal an um. Asinain zum hnakin ralhrang thazaang bet awtu an tam lo tiin hmunram um thuthei fiangtu pakhat cun a sim. Tufangah Chin ramkulh Tidim peng Mualpi le Hriangzing khua karlak ah Chin dothlengnak sualtu pawl cun hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl cu nasa tuk i an rak kah ruangah ralhrang council pawl cun drone hmangin bom khal an thlak. A liamcia May ni 21 sun ihsin, kap hnih ralthuam kai karlak i do awknak a sosan tuk ruangah Kalay le Taingen lamzinpi par i um khua panga sung i tualsung mipi minung 1,000 tlun pawl cu beunak hawl in ral an rak tlan thluh. Cui beunak hawl in ral tlantu pawl cu fur a si zo ruangah le ruahpi a tam zo ruangah harsatnak an tong i, inn tlun khuh siseh, innsang ei in siseh, tuamhlawm awknak sivai lam khal bom an ṭul zet a si, tiin bomnak petu pawl cun an sim. Tualsung mipi an him theinak dingah tiin a liamcia May ni 20 sun ah Kalay le Taingen lamzinpi pawl cu hmang hrih lo dingin CDF, CDM Siyin pawl in thusuahnak khal an rak tuah zo. Sakai ramṭhen Kalay khuapi ihsin Chin ram pan i hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl cu Chin dothlennak sualtu pawl a simi Chin Brotherhood sungtel, PDF Zoland, CNDF, Chinland Council sungtel, CNA, CDF, CDM Siyin le CDF KKG pawl in an rak do. Kap hnih karlak do awknak ah Chin dothlennak sualtu pawl in ralhrang themfai ngahmi minung tampi an neih zo vekin ralhrang nung lai kaih ngahmi khal an rak um. Ralhrang kawngsil pawl cun Chin ramkulh Falam khuapi a si lo hmanh ah Tidim khuapi lam pan i thazaang bet awk an tum ṭoṭo ruangah Taingen thleng thei lo ding rori in dothlennak sualtu pawl cun a rak kham. Cutin ralhrang kawngsil pawl khal hmailam pan thei nawn loin Mualpi le Ṭhiangzing khua karlak ah an hran tang thluh. Hi hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl cu an tumram thleng thei lo ding kan kham thluh ding i, nasa sawn in ralhrang do awknak kan fehpi ding a si, tiin Chin dothlennak sualtu lam cun an sim. Paletwa peng khua 65 ah inn tin in malaria nathrik an ngah. A liamcia May thla sungah malaria nathrik ngahnak ruang i nunnak rak liam rero zotu Chin ramkulh Paletwa peng sung Paletwa kawngsil pawl i ukhruainak khuate 65 ah inn tin deuh rori in malaria tlangrai nathrik an ngah, tiin Paletwa kawngsil hardamnak lam i ṭuanvo neitu Dawni Ni U cun June ni 13 zan lamah a sim. Chin ramkulh Paletwa kawngsil pawl i kilvennak hmunram sungah hin khua 65 a um i tualsung mipi minung 6,000 tlun an si. Hi thu ah Paletwa kawngsil hardamnak lam i ṭuanvo neitu Dawni Ni U cun tufang ah tualsung mipi malaria tlangrai nathrik ngahtu minung an tam zet. Khaw tinkim le innsang tinkim rori ah hi malaria nathrik an ngah ruangah tlangrai um cam fang a si ruangah tuamhlawm awk dan ding khal a buaithlak zet. A liamcia May thla sung khal ah kum 5 hnuai nauhak minung pakhat cu malaria tlangrai nathrik ruangah a nunnak a rak liam dah zo. Culai ah cun damlo tuamhlawmtu siseh, sivai lam i cangvaitu an um lo ruangah siseh, tualsung mipi pawl in harsatnak an rak tong i, a hleice in malaria nathrik ngahtu pawl cun nasa zetin harsatnak a rak tong. Asinain tu ahcun malaria ruang i damlo tuamhlawmtu minung khal kan ṭhahnem vivo thlang i, tuamhlawm awk dan ding tiang kan theih phah thlang ruangah hmailam caan ah ziangvek a cang ding ti cu kan thei lo nain a zia um vivo dingah cun kan ruat. Tu ahcun damlo tuamhlawmnak hrangah kan ṭul tawk tein sivai khal kan nei thlang. CHO pawl in a caan khelh tein bomnak in pe ṭheu, tiin Paletwa kawngsil hardamnak lam i ṭuanvo neitu Dawni Ni U cun a sim. Chin ramkulh Paletwa kawngsil kilvennak hmunram sungah khaw tin deuh rori in natkham si dawhnak, malaria tlangrai nathrik a ngahtu pawl hnenah thisen hliakhlainak le sivai lam tuamhlawmnak khal Chin Health Organization, CHO le Paletwa kawngsil hardamnak lam thawn bawm aw tawn in hna kan ṭuan tlang thlang. Hi thu ah Paletwa kawngsil hardamnak lam i ṭuanvo neitu Dawni Ni U cun hitin a sim ve. Paletwa kawngsil hmunram sungah mobile dinhmun in thla khat ah khua pali sungah vehvainak kan nei i, damlo tualsung mipi le a ṭulsammi pawl hnen i bomnak kan pek thei vekin fix dinhmun in zahnih kan pekmi khal an um. Cui tlunah malaria nathrik karh lo dingin hnaṭuantu pawl dinhmun in khuate 35 khua ah hardamnak lam hnaṭuantu minung 35 thawn hmalaknak kan nei rero lai a si. Chin ramkulh Paletwa peng sungah malaria tlangrai nathrik ruangah a liamcia April le May ni 30 sun ah kum 35 mi tlawng saya pakhat le Paletwa peng dai hmunram number 2 le Miuchawng Mung Tanung khua i kum 5 mi nauhak pakhat kha an rak thi dah zo, tiin Paletwa kawngsil hardamnak lam i ṭuanvo neitu Dawni Ni U cun a sim. Ramkhel thu ruang i thawng an thlakmi minung 10 an thi. Tayawati thawnginn sung i an khummi ramkhel thu ruangah ralhrang kawngsil pawl in thawng an thlakmi Caw Su telin thawnginn sung i tuamhlawm awknak sivai um lonak ruangah thla 5 sungah ralhrang kawngsil pawl in ramkhel thu ruang i thawng an thlakmi sungin minung 10 an thi, tiin Network of Political Prisoner of Myanmar, PPNM i ṭuanvo neitu Ku Taih Thun U cun a sim. Anih cun, ralhrang council pawl in thuneihnak an rak lak pek, ni 3 November 2021 kum ah, Hleku peng, Hleku khuapi i palik camp ah, section 50 thawn an kaihmi le thawng kum 10 thla ding i thubuai an rak tuahsakmi U Kyaw Su cu 2025 kum, May ni 23 sun ah a rak thi. U Kyaw Su hi Tayawati thawng inn sungin a rak khum lai ah, thinlam damlonak le thisen sang nat a rak nei. Thawng inn sung i tuamhlawm awknak sivai um lo ruangah, tu vek i a nunnak a liammi a si, tiin PPNM i ṭuanvo neitu Ku Taih Thun U cun a sim. PPNM pawl i an thusuahmi sungah cun, ralhrang council pawl in ramkhel thu ruang i thawng an thlakmi telin, thawng an thlakmi pawl cu an dam lo caan hmanh ah sivai ei ding an nei lo. Nat neitu pawl khal nikhat hnu nikhat an biasia sinsin. Thawng inn sung i nunnak liam ding dinhmun a si lomi pawl khal tuamhlawm awknak sivai a um lo ruangah nunnak liamtu minung tampi an um. Tlasam lo zetin thawng inn sung i tuamhlawm awknak a theih lonak i a san tla cu thawng inn thuneitu pawl hnenah tlunlam an pu le pawl in bikhiah an tuahsakmi a um vekin, thawng inn thuneitu anmah rori khal in a lenglam i sivai lei an siang lo. Thawng inn i thuneitu a si lo hmanh ah sibawi pawl khal in thawng tla dam lo pawl an tuamhlawm duh lo ruangah, tu vekin nunnak liamtu tiang an umnak a si. Tuamhlawmnak ṭha te ngah lonak ruang i nunnak liamtu sungah ramkhel thu ruang i thawng an thlakmi cazin vek a si le kum 65 mi nunau pakhat khal a tel. Ramkhel thu ruangah thawng an thlak i nunnak liamtu pawl hi Ubu, Tayawati, Daih U, Miau Miah le Kata thawng inn sung i nunnak liamtu pawl an si. Hi hminsinnak kan tuahmi pawl hi tui 2025 kum, January ni 1 ihsin June ni 1 sun tiang i hminsinnak kan tuahmi a si, tiin Network of Political Prisoner of Myanmar, PPNM cun an thusuahmi sungah an tarlang. Iran in nasa zetin Israel an kap thawk ve. Israel ram pawl in June ni 13 zinglam khuavang zawngah Iran ram pawl in nuclear chet zung kiang le hmun dangdang i rocket le bomb thawn an thlak hnu ah Iran ram pawl khal in rocket 100 tlun thawn nasa zetin Israel ram an kap thawk ve. Iran le America ram hnih karlak ah Oman khuapi an tuah dingmi nuclear ralthuampi thu i thurel tlangnak an neih hlan ni khat duh ah, tu vekin Israel ram pawl in Iran nuclear chet zung kiang cu bat hrimin raldonak vanzam thawn siseh, rocket thawn an kahmi a si i, Natanz nuclear chet zung kiangah ṭum tam zet puak kuai awn a thang i, tawkfang a siatmi khal a um, tiin Iran acozah pawl i neihmi thuthang cun June ni 13 zanlam ah an sim. Iran ram pawl in rocket tam zet thawn Israel ram an kahmi thu cu Israel lam khal in an nemhnget thu an sim i, sunralmi an neih le nei lo thu ahcun official zetin phuansuahnak an tuah hrih lo. Israel ram pawl in tum hrim rori in Iran ram an kahmi ah Iran ralthuam kai sungin Commander in Chief Mohammad Bahrami le Revolutionary Guard Hossein Salami tel in nuclear ralthuampi lam i hmuhtonnak a neitu scientist pawl khal an thi. Israel ram pawl hi thurelpi tlak khal an si lo, tiin Iran lam cun an sim. Israel ram pawl cun June ni 13 zinglam ihsin davawknak an fehpi i, zanlam tiang khal ah raldonak vanzam thawn kan kap rero lai a si. Iran ram pawl in rocket tam zet thawn tuiṭum i Israel ram an kahmi cu kan thuanthu sungah le kan hmuhtonmi sungah thil ṭha lo zet pakhat a si, tiin Israel lam cun an sim. Israel ram Prime Minister Benjamin cun tuiṭum i Rising Lion Operation kan fehpimi hi ṭhen hrekkhat lawng a si lai, Iran ram ṭihternak pakhat lawng a si lai, tiah Israel ram Prime Minister Benjamin cun a sim. Iran ram ralkap hotu pakhat cun tuiṭum i Israel ram kan kahmi ah sunralmi tam zet an nei ding. Israel ram pawl hin thuhla an pholang ngam lo ruangah a fiang hrih lo menmi a si. Kan i Iran ram cun tuiṭum i Israel kan kahmi hnakin a sa sawn in davawknak kan fehpi ding a si, tiin Iran ralkap hotu pakhat i a sim thu Reuters thuthang cun an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.